Voici, par la voix de mademoiselle Jeanne Décosterd de Palézieux, la traduction de Louis Favrat, que bien des Vaudois savent par cœur. Lo corbé é lo renâ. On corbé s'étâi aguelyî âo fin coutset d'on gro noyî, é portâve à son bè onna toma de tchîvra, que pèsâve bin onna livra. L'avâi cein robâ ne sé yô, é l'étâi z'allâ se hiaut po rupâ sti bon bocon, sein ître vu de tsacon. Mâ lo renâ, qu'avâi tota la né é po rein verounâ, é que n'avâi pâ dédjonnâ, sè peinsa dinse : Tot parâi, se pouâvo l'einterî cllia toma que l'a prâi, cein mè refarâi bin la panse, câ y'é 'na fam de la mètsance. É lo renâ dese dinse à l'ozî : Hé, salut, l'è tè, m'n ami ? Cein va-te, cein va-te l'afére ? Que t'î portant galé ! Te resseimblye à ton pére. Di don, sublya-mè vâi cllia galésa tsanson que te desâi l'autr'hî su lo gro sapalon. Avoué ta balla voix, te la sâ tan bin dere. Câ ne balyerî pâ on pere de tî clliâo bouâilan qu'on oû, que ne fan que réssî tot lo dzo pè lo boû. Lo corbé, qu'avâi prâo d'orgouet, ne fâ pâ lo canamoué, é l'âovre lo bè po tsantâ. Yô la toma tchî que bâ, é lo renâ ne la manquè pâ. Quand sè fu reletsî, que l'u tot agafâïe, ye fâ 'na bouna recafâïe, é dese âo corbé : Acuta, m'n ami, falyâi medzî tot lo premî la toma que t'avâi, é pu tsantâ aprî.